Bann kamarad, bonzour. Bonswar, bann kamarad, bonswar. Ale, ena kat zafer mo anvi koze dan sa video la, hein. Alor, premie, mo pou koz lor bann nurse ek bann police officers, bann measures ki nou kapav pran for them. E sirtou par rapor a zot fami, bann fami bann nurse ek bann police officers. E deziem zafer mo ti anvi koze, se par rapor a bann sipermarse ek bazar ki overcrowded. E enn kamarad inn avoy mwa enn mesaz dan lazourne, inn donn mwa enn mari zoli sigestion pou koze desi zordi, e I'm going to suggest that. Trwaziem zafer, mo pou koz lor bann dimoun ki aletranze ki pe anvi revinn Moris, mo ena enn konsey pou donn zot. Katriem zafer, mo pou koz lor larestasion de Olesya Paradis. E mo vinn lor la plis an detay deryer, zis apre. E avan mo koumanse, mo ti anvi dir enn gran mersi a tou bann dimoun ki finn reponn pozitivman a mo anons taler la, ti saba. E donk, mo pa anvi koz lor boukou zafer pandan saba, me mo ti anvi lans sa group pou fer ventilators la. Nou pa kone si nou pou reysi, me touzour ena, la, aler ki le, mo dir zot la, hein. Nou gagn enn group bann volonter ki'nn help de diferan domenn, e inn ariv 45 new members dan sa group la. E se pa enn group ki ouver o piblik, se enn group ki ouver a bann dimoun ki kav fer 3D printing, e ki kav, a bann dokter, ou a bann dimoun ki kav fer bann zafer elektronik, bann pies elektronik, ki kav program bann computer, program bann pies Arduino, Raspberry Pi, tousala pou ede a, eventually, nou pa kone si pa lopital pou aksepte osi ki nou provide ventilators. Me demin, si nou reysi fer enn ventilator e ki demin nou an mank, this can help. Bann dimoun, nou gagn plan de bann dimoun atraver lemond ki'nn fabrik sa bann ventilators la e ki zot pe servi laba e zot met bann plan la lor internet. Nou zis ena pou take it and reproduce. E nou ena bann dokter, kamarad dokter ki pe get sa. Nou'nn fini submit them kat plan de kat diferan group internasional ki finn fer sa bann plan la. E they are going to choose the best and we are going to build them. Alor, that's one. E bon, sa se apar. Aster, premie item pou sa video la, se bann nurse avek bann police officers. Alor, mwa, sa ki mo ti anvi suggest, se li pa posib ki bann nurse ek bann police officers pe al travay dan bann kondision kot zot pe kapav kontrakte sa viris la, e ki apre, dan tanto, zot rant kot zot, zot expoz zot fami, zot expoz zot zanfan, zot bann paran, zot bann granparan a sa viris la. Mo panse ki gouvernman bizin provide a way for them pou ki zot kav al travay avek enn trankilite lespri. Alor, pou sa, sa ki mo sigjere, deza, ladernie fwa mo ti sigjere ki bann lotel, gouvernman rekizisionn bann lotel pou fer sant de karantenn, e mo trouve, mo aplodi zot ki bann lotel la inn ofer zot mem, zot bann institision, zot bann group otelie inn ofer bann lotel, e deza ena bann sant de karantenn ki zot finn fer dan lotel. Donk, gran bravo pou sa, ke se swa a bann group otelie ou o gouvernman ki finn, se enn mari bon zafer zot finn fer. Aster, mo ti ava kontan plis lotel provide zot bann etablisman. Set fwa si, pa pou fer sant de karantenn, me pou lefami de bann nurse e de bann police officers e de tou bann dimoun ki bizin face lepiblik. Ok? Tou sa bann dimoun ki bizin face lepiblik la, fodre ki kan zot rant zot lakaz tanto, zot ena lespri trankil, ki zot pa pe al kontaminn zot fami. Alor, swa, ena de zafer ki kav fer, swa avoy sa bann dimoun la dan lotel, le nurse e le police officers, ek spa ki lafer, zot tou res ansam, e tir zot depi zot, kan tanto fini fer travay dan lotel, dan lopital ou lor sime ek lapolis, zot al dan enn lotel, zot pa al zwenn zot fami, zot fami kav debrouye kot zot kom dabitid. Si zot bizin asistans, nounou, tou sa bann zafer la, the government has to provide. E sa se enn. Swa lekontrer, pran zot bann fami, met dan lotel, les zot rant kot zot, les bann nurse la rant kot zot, ek bann police officers la rant kot zot. Mo pe dir nurse ek police officers la, mo pe koz an zeneral, tou bann dimoun ki essential services, ki pe bizin face the public, kot zot a risk de kontrakte leviris. Zot bizin ena sa, gouvernman bizin donn zot sa trankilite lespri la, ki kan zot pe al, zot pe rant zot lakaz, zot pena zot bann manm de fami, zot lafami laba, zot pena zot zanfan, e pena zot granparan ki zot kav infekte. Donk, mwa, si mo ti enn nurse ouswa si mo ti enn police officer, mo ti pou ase anbete d'avoir travay ek lepiblik dan lazourne e avek laposibilite ki mo kav transmet sa maladi la a mo bann pros. Donk, sa se enn zafer ki bizin, gouvernman bizin tir sa stres la dan zot. By providing these facilities. Sa se enn. Deziem zafer ki mo ti anvi koze, sete par rapor o sipermarse e o marse. Mo trouv sa bien komik yer ki gouvernman inn dir ke le marse va s'ouvrir. Dayer, mo trouve le marse de Quatre-Bornes inn bizin ferme dan lazourne akoz ti ena tro boukou dimoun. Me kan zot fer sa bann kalite measures la, wi, li bon. Dan le sans ke bizin res ouver, dan le sans ke li bon pe donn manze bann dimoun. Ok, me pou enn fwa, mo krwar nou kav sirviv, nou pou ena plis sans sirviv san manze senk fri e legim par zour pou zot. Alor, enn kamarad, li apel Shakil Bissou, ti ek mwa Accenture, salut Shakil, mo pa kone si to pe gete. E li telefonn mwa, li avoy mwa enn mesaz, li koz enn zafer interesan avek mwa. Kifer, so sigestion pou li, sete kifer le gouvernman pa set bann times. Savedir, dir bann dimoun, zot kav al dan sipermarse ouswa dan marse, dan le marse par ord alfabetik. Savedir, si to nom, to sirnom koumans par lalet A, dizon a lalet C, to kav al dan sipermarse ek bazar ant 8 er e 9 er ouswa 8 er e 10 er gramatin. Sa pou redwir kantite dimoun ki pe show up sa ler la dan bann sipermarse e dan zot bann marse. Apre, zot les inertan gap, ok, 8 er ek 9 er, pa 8 er ek 10 er, A a C, les enn gap, inertan, epi 11 er a 1 er de lapremidi, D, E, F. Bann nom ki koumans par D, ki koumans par E e ki koumans par F. E a se moman la, zis sa group la ki gagn drwa, a se moman la pou bizin ena bann polisie, e se zis enn manb de lafami ki pe ale, enn adilt, e li pe ale, li prezant so kart didantite, ki lapolis gete, se pa vremem sa let la, sa, les li rant dan sipermarse, ouswa les li rant dan, dan le bazar. A se moman la, nou pou asire ki ena mwins dimoun, li ena plis dord, nou asire ki ena mwins dimoun at any one time dan sa bann sipermarse la. E biensir, kan zot kit zot lakaz, met enn mask. Zot ena malad, mo pa dakor ek sa bann dimoun ki dir ki zis si to malad ki to bizin met mask la, hein. Met enn mask pou protez zot, mem si zot pa malad, ok? Si zot pena mask, met enn foular, met enn zafer, blok zot nene, e si zot kav met bann linet proteksion osi, kot bann partikil pa rant dan zot lizie, that should be good. Alor, mo pa kontan fer bann live siper long, sa fer mo pe koz vit. Trwaziem zafer ki mo ti pe dir, ena bann dimoun ki kontakte mwa par rapor a bann personn, bann Morisien ki stranded abroad, ki pe anvi revinn Moris, zot dir mwa, se pa ki mo dir, kav dir enn mo pou sa. Mwa, sa ki mo suggest bann dimoun la, se ki, get sa, deza ena enn move kalite de sant de karantenn a Moris. Ok? Si sa bann dimoun la ena kapasite, ena lemwayin finansie pou res deor ankor enn mwa, atann, res deor, pa rant deswit. Res deor, parski kan zot pe vini, zot pou bez 2 semenn dan sa sant karantenn la, dan bann kondision kot zot mem zot kav, zot ena plis sans kontrakte leviris. Ok, parski tou dimoun enn lor lot dan sa bann sant karantenn la. Aster, ladernie fwa, mo rapel, ti ena enn polemik parski bann dimoun ki ti dan karantenn, e mo krwar ti Anse Larue sa, mo pa sir, e zot ti deza an 2 semenn karantenn, zot ti pre pou fini zot karantenn, enn lot group inn vini, inn met sa, met zot, met nouvo group la ansam ar zot. Me savedir si ou dan karantenn, ou bizin res 2 semenn dan karantenn, zot, fode pa zot zwenn avek bann nouvo group dimoun ki pe vini, parski within sa 2 semenn la, zot bizin devlope sinptom, devlop bann sinptom ou pa. Apre, avan les bann la rant lakaz. Si enn dimoun devlop sinptom lor sa sant karantenn la, the whole group bizin considered ki ena viris la, parski li kav vinn partaz sa avek sa bann lezot dimoun la. Aster, si ou fer, ou ena 2 semenn pou fer, sa 14 zour, lor 10 zour, ena enn lot group ki pe vinn ar nou, enn group ki vinn ar zot, ena enn dimoun ki kontamine dan sa group la, e ki met zot ansam. Be, 4 zour apre, kan pe relas sa group ki an karantenn pandan la, zot kapav vinn deza kontamine, zot al kontaminn zot fami, sa group la. Alor, karantenn la, se neseser, se enn necessary evil, anfet. Me, li bizin fer selon bann norm. Mo pa sir si bann la pe aplik bann norm la korekteman a Moris. Alor, pou sa rezon la, mo pe dir bann dimoun ki abroad, ki pa oblize retourne, ki ena lemwayin de kontign res abroad, res abroad, pa vini pou al tap dan karantenn. Ok? Aster, si zot pena lemwayin, rapros zot ek bann anbasad, gete si bann anbasad kapav provide housing pou zot. Mo panse se within the, le bezwin, le requirement, je sais pas moi, le servis dan lanbasad de fer kiksoz pou bann dimoun. E mo panse anbasad la pe bizin trouv enn housing pou zot. Donk, rapros zot ek bann anbasad, gete ki bann anbasad kapav fer pou zot a zot nivo. Ok, sa sete la trwaziem soz. Katriem soz ki mo ti anvi koze, se ki mo trouve sur plizier zourno, Defi Media, Sunday Times, ke Olesya Paradis, sa dimoun ki lir kart la, finn arete. Donk, deza, mwa, mo enn kretien, istwar lir kart, mo pa gagn sa ditou, ok? Mo pa gagn sa metie la ditou, that's not my thing. E I'm against that kind of thing. Me, bann dimoun pe dir ki li finn dir enn verite. Se enn rimer la, hein. Mo pa'nn trouv video la, parski mo al get lor so paz, mo al rod video la pou al kone ki linn dir. E bann la inn aret li. E, mwa, sa ki sok mwa, mwa, si sa ki sok mwa, se ki dan enn tan de kriz koumsa, ke tou bann resours di gouvernman limite, ke zot pe bizin deal avek confinement, dimoun ki pa pe konpran, ki pe al lor sime, ki manier gouvernman kapav inn desid, inn gagn resours pou avoy kot enn dimoun, pou al aret dimoun la. Se terib, mo trouve. Se enn mank di sans de priorite par rapor o gouvernman, kot li pa normal. Vous êtes, le gouvernman sipoze mari bizi la. Li pe al aret dimoun, parski dimoun la dir kiksoz lor internet, akoz breach of ICT Act. Dayer, sa lalwa la, se enn zafer ki dimoun ti bizin sorti lor sime, hein. Plizier personn inn ekrir bann artik dan soz pou dir kouma se enn atteinte à notre right to free speech. Ok, dimoun, le gouvernement n'a pas le droit de museler les gens. Koumsa, nou bizin gagn drwa parl de bann zafer. Mem si enn zafer enn rimer, nou dir ke se enn rimer. Me nou touzour bizin gagn drwa adres sa bann problem la, e nou touzour bizin gagn drwa reklam ki action be taken, parski nou pe viv dan enn demokrasi. Amwin si gouvernman vinn dir nou aster ke se enn diktatir, ke se pa enn demokrasi, lerla nou bann aksion bizin sanze, e nou tou bizin desann lor sime, korona pa korona, sa kout la, hein. E bref, mo espere ki zot pa vinn dir sa, me kwak nou pe trouve ke this has all the makings of enn diktatir, fason ki bann zafer pe fer. E depi lontan, dayer. Alor, donk, vwala. E anplis, enn lot zafer ki pli soz, dimoun la, sa tifi la, sa madam la, li dan so lakaz, li dan enn leta de konfinnman, kot lalwa, kamarad pe dir mwa kiksoz la, mo pou dir sa taler. E kot nou leta de konfinnman, kot tifi la, madam la, li ti konfine kot li. Inn avoy tou enn lekip lapolis, minwi aswar kot tifi la. Pou al tir li dan konfinnman, finalman, tifi la, dapre seki mo trouve lor zournal, li ena al lopital, dan enn landrwa ki li kapav ramas sa viris la. Alor, pe bann la vinn dan lespri, eski sete irzan ki bizin al aret sa tifi la zordi la? Vous êtes, we have to be humane. We have to have a minimum of sense, of good sense. Nou pa kapav fer bann vandeta politik dan enn tan de kriz koumsa. Se grav. Se grav. Antouka, mwa, mo konsey tifi la pourswiv gouvernman apre, parski whatever she has said, hein, pou enn zafer kot li inn dir enn zafer lor internet, gouvernman avoy enn zafer kouma, se, mo panse li ena de fort sans a gagn bann case, so case, si li pourswiv gouvernman, hein, pou sa bann zafer la inn fer. Ale, sa sete le kat soz ki mo ti anvi diskite. Ena enn dimoun pe dir mwa la, rapel bann dimoun ki, kan zot pe al fer ATM, zot bizin netway sa keypad la avek zot prodwi saniter, zot prodwi sanitizer, netway sa pou ki zot pa ramas viris. Kan zot al dan sipermarse osi, si zot bizin trap kadi, amenn enpe lalkol ar zot, amenn enpe parfin kolonn, plis ki 70%. Mwa, mo pa'nn gagn sanitizer, mo'nn aste Bien-Être. Bien-Être la osi ti mari ser. E amenn sa, met enpe, met sa lor enn tisi, souy sa handrail la avan zot trap sa kadi la, parski bann viris repoze lor la. Tou bann zafer ki zot touse, pwagne laport, tou bann zafer la, be, sanitize it before zot servi li. E si zot kapav, pa sorti, manz sa ki zot ena dan lakaz, pa bizin al expoz zot dan lafoul, se mie ankor. Ok, mo konpran, ena bann dimoun ki pa kapav fer li e tou, me parski zot pena soz lakaz, e Zot bizin fer le maximum pou evit kontrakte sa viris la, parski gete, inn dir nou 2 semenn de lockdown la. Onetman, mwa, sa ki mo panse, nou pa pou kapav fer li san 2 semenn sa. Il faut se rendre à l'évidence. À l'étranger, en Angleterre, bann la pe dir kapav ziska septam pa pou ena lekol. Ok, kwake Langleter enn pli gro pei ki Moris, me zot ena plis de mwayin ki nou. E mwa, mo pe panse ki nou bizin fini kondisionn nou dan nou latet pou nou pa gagn sok apre si pa gouvernman reextend sa karantenn la a 1 mwa, sann kout la. Alor, le plis ki dimoun sorti aktielman, le plis dimoun ki pou gagne, ki pou kontamine, le plis nou bann lopito pou overcrowded, le pli lontan sa karantenn la, sa konfinnman la pou dire, sa lockdown la pou dire. Alor, nou bizin fer bann zefor aster la pou diminie le nonb de, zot trouve Lasinn, inn ariv enn nivo kot nepli ena new cases. Ok? Nepli ena new cases, wi, mo krwar sa mem ki'nn dir. Kot le nonb pe koumans diminie. Me Litali osi, mo'nn tann sa ki zot inn ariv le pik la e ki sa pou retonbe. Me sa, zot finn resi achieve sa parski bann dimoun finn respekte lockdown, finn respekte konfinnman. Osi lontan ki nou pa respekte konfinnman dan Moris, be zafer la pou res, le nonb de mor osi pou res ogmante. Zot pe dir ena 14 la. 13, parski enn ladan inn desede. Alor, mwa personelman, mo krwar ena plis ki 14, parski li enn zafer bien sinp sa, li enn reg bien sinp. Konbien tes ki bann la finn resi fer? Si zot fer 100 tes lor 100 dimoun, zot pou gagn enn tigit. Si zot fer 1000 tes lor 1000 dimoun, zot ena plis sans gagn bann dimoun ki infekte. Alor, se pa parski bann la inn fer tan de tes ki'nn gagn 14, ki savedir ena zis 14 dan Moris. Mo panse ena bann dimoun ankor ki finn esap a sa bann tes la, ki le gouvernman pa okouran ki ena plis dimoun, parski li pa make sense ki ena zis 14, parski dan tou bann pei nou finn trouve ki sa curve la, li exponansiel. Mo gete sipa mo kapav fer desin, li fer enn kourb koumsa, li monte. Savedir, au fil du temps, pe gagn plis, plis sa pe double, sa pe double, sa pe double, sa pe double, sa pe mal, pe ale mem. Epi la, li ariv enn, kan fer konfinnman, la, li ariv enn plato, pi li bese. Alor, donk vwala, zot pran zot prekosion, pans lavi, si zot pa anvi pans zot prop lavi, pans lavi zot fami, pans lavi zot bann zanfan, pans lavi zot bann paran. Ok? Alor, pran swin zot tou, okip zot. Mwa, mo'nn fini manz tou gato, tou sokola ki ena dan mo lakaz. Mari anvi sorti pou al aste sokola. Me pa pou sorti pou al aste sokola, hein? Pou al aste sokola, pou al aste korona osi ansam. No, thank you. E vwala, erezman, mo ena enn ji Sunquick, mo'nn aste, mo gagn enn ti, mem si mo pa pran soft drinks, mo ena enn ji Sunquick ki mo'nn aste, mo kapav bwar enn tigit ji kan gagn ti lanvi enn zafer sikre. Me, other than that, pa bizin sorti, pa bizin sorti. Dipin, mo dipin zordi ki mo'nn aste zedi, inn koumans koule. Donk nou pa'nn manz dipin la, nou'nn ouver minn, pa minn Apollo, bann minn sinwa la, donk ki vinn dan bol la. Pa konn kouma apel sa. Mo'nn bliye so nom. Chicken abalone, mo'nn bliye so nom. Meidu, se pa ki zafer, nou manz sa zordi gramatin, nou manz enn, tanto nou manz enn. Mo'nn aste plin sa, anfet. E bon, nou pa pou viv so la, ena bann konserv ki nou ena, tou sa la ki nou'nn aste. Ek sereal. Donk, vwala, zot, stay safe, stay indoors, sirtou, kouma zot kapav stay safe. E fer bann ti video, rakont inpe zot lavi, entertain bann lezot dimoun ki fo pou dir zot. Vwala, bye bye, e bon dimans demin. Ciao.